Bea tosi. No, te ga dilo, ma dilo mi a fine. No, dilo mi a fine. Go dito bea tosi. Bei tosi. Bei tosi, te ga dito. Ah, più. Ma te ga dito cosa dixea mi deso? No. Vabè, come che te vol. Rifasemo. Quindi cosa vol dir? Ma che dito? Bei tosi. Dilo ti, brai, bea tosi. Bea, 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 bea. Dixi bea. Ti bei, mi brai. Dai, tre, due, uno. Bea tosi. Bei tosi. Bravi tosi! Oh, ecco. Allora, qua ragazzi, siamo al terzo episodio. E ovviamente... No, xe el quarto. No, el terzo episodio, ovviamente. Ma secondo me xe el quinto. No. Io ho perso conto. Allora, so, ho perso conto, so che tanto siamo sempre lo stesso giorno, però uscirà dopo tre settimane. Ma non importa, perché tanto qua noi, coi ragazzi, oggi disquisiamo. Di cosa parliamo? Di cosa parliamo, caro Alberto? Di cosa parliamo? Dimmi, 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 di cosa parliamo, Alberto? Di cosa parliamo, Alberto? Dimmi, dimmi, dimmi. Sì, ma stai un po' calmo, per favore. Scusa. Oggi disquisiamo. Perché ho mangiato la carbonara. Ah, vabbè, oggi disquisiamo coi nostri amici qua dell'internet. E cosa succede? Oggi parliamo delle sagre. Tema a noi veneti sempre molto nel cuore. Belle sagre. Sono belle sagre. Perché? Però prima di iniziare a parlare delle sagre dobbiamo fare una cosa. A ti te piaxe le sagre? Certo, però mejo, la roba più bela ancora, se pol vardare qua soto in descrision, che trovemo anca tute quante robe nostre, no? Che xe... I episodi precedenti, i episodi precedenti, quei che so, i social, i social. Ma ti ho detto Facebook. Facebook, Facebook, ti vedo Facebook. No, va via, mi sono... Ah, via. Ah, eco, via. Ah, che gonfiare roba qua soto, se vuoi guardare, xe robe interesanti. Per cui... Ti ho detto Kinder. Kinder xe un altro discorso a parte. Comunque, sagre. E ora, te piaxe sagre al to paese, a ti? Sagre al paese, secondo me xe spettacolare, perché... Vabbè, chi se ne frega? No, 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 no. È tua, xe bela quela del to paese. Beh, vabbè. No, normalità. Sì, ma el to paese nativo o de deso? Ti fa tu. Va ben, scusa. No. E ti invese? Sì, mi me piaxe tantisimo, mi so afesionà, sagre al paese mio, sagre via Tora. Sarà tre bancaree marse, quatro pantaloni. Sì, e prete. E prete che se fa... Spoiler, spoiler, cioè, si imbriaga. No, se fa ciavare i schei co na trufa sul mesagio. Però vabbè, no, xe uscita la notizia sul giornale. Difusa, difusa. Cane de l'olio. Sono fusti. Ah, no, ma tanto mi purtropo... Cosa che ghe ga dito? Sono tuo parente, dammi i soldi? Può essere, sì, non so. E fa sta cosa. Vabbè, comunque, ora devo dire sagre qua. Sì, ora. Ma aspetta, spieghiamo cosa sono le sagre, perché non so se tutti sappia come che funziona. Pa chi che no xe veneto? Perché le sagre in giro xe un po' diverse da quele che... E xe ciamate feste del paese. Esatto. Fora da Veneto. Perché e dura manco, forse, non so perché. Non so. Fato sta che ne xe bei, ragioni. Ne xe bei come i nostri. I nostri xe imposibile. E xe mejo. Ma noaltri dixemo tuto. Ma noaltri dixemo, sia a sagra quea normae, coe giostre, esato, che no esiste da che altre parti, sia quele dedicate solo a un argomento. Sì, salsa, festa dela suca. Ciò. Legnaro, sagra del cavalo. Ciò. Spettacolare. Radicio. Radicio. Ah, xe vero. Cioè, e quela, inventemo una noaltri. Ghe n'era una. A Santa Maria Seife, la festa dela bira, eh. Eh, sì, festa dela bira, bona bira. Festa del riso, festa del riso. Quela dei sparsi? Eh? Quela, cioè, bona bira. E xe anca quela, a Anguiara fa la patata americana? Boia. Sapevi? Sapevi fa la patata americana? E quela del muso i fa. Quela del muso, sì, sì, ma no, una figura. Ma ghe n'è talmente tante che no se me ricorda gnanca chi che... Ciò. Par fortuna che xe Google. Xe Google che me dà la... Google Maps. Maps. Perché comunque mi so residente nel paese. No, davvero? E conosco quelle dei dintorni, dopo. Quelle più distanti ne conosco, no. Quelle più distanti ne conosco tutte quante, conosco quelle zone. E ora, e quele più grose. Quele xe quele più grose, dai. Quel xe el Soco. Quel xe el Soco. Quel xe el Soco, beh, quel xe el Soco. Xe tanti i nostri, eh. Porca miseria, se... E dopo che xe... No so. Che ne so. E quei dei fiori. Quali quei? Ah, sa, no, no xe, no xe. No xe, beh, mi digo sempre no xe. Ma te magni i fiori? Eh? Sì, sì. Te magni i fiori? Sì. Sì, te magni. E te magni anca i risi in testa a ti. Eco, varda qua. El prosimo, una dele prosime puntate con ospite. Chiedo. Parleremo dei detti veneti, di come ci sono dei veneti, capito? Però dobbiamo studiare un po'. Ma perché te decidi sempre ti? Vabbè, ma perché mi viene in mente? Perché dopo che rivardo il video, perché dopo riascolto il podcast, cioè, scolto il podcast e vardo il video e dopo me ricordo, no? E quindi mi mette roba nuova. Facciamo? Cioè, capito? Vabbè, comunque mi metterò sul cesso a guardare il podcast. Mi fa piacere. Solo per capire cosa mi fa piacere. Vabbè, comunque, io ti volevo dire, qua, sagra del Soco, bella sagra del Soco. Sì, sì. Ma che ricordo hai te di bello particolare della tua sagra? Ma quella del mio paese? Quella del tuo paese. E ora, beh, no, fighe. Vabbè. No, solo che fighe. No, perché sta, insomma, no, co ieri giovani. Giovani, giovani, quanti anni che avete? 12 anni. 12 anni? Allora, giusto, mi invece vedevo tutti quanti, no, che, no. Precoci. Come lo dico? Ah, ma se mi mette la fiera, Arsego. Ah, beh, è grande, eh. Grande, grande. Vache. Porca miseria. Porsei, tratori, come te vedi? Musei. Capito la gallina? Sì, vedo lì. Ciò, Toma, Toma, capito? Sì, sì. Toma, gallina? Toma. Sì, mi fa, mi posso dire la casa dove stava su, a casa, tipo appartamento? Sto a dirti, però diventa... Qua c'è il premio Pinano che hai vinto, sai. E mi viso, go vinto da qua. Cosa che hai vinto? Ah, mama mia, mama mia ga vinto. Ti te che hai vinto tu male. No, me mama che ha vinto. E la machina? Primo premio, sai, la vinta. Come la machina? Ah, la machina, appunto. Mamma. No, la machina. Appunto. Ah, giusto. Iera, no? Iera la Twingo, iera, ok? El primo premio. E la ga vinta. Però me papà no voleva la Twingo perché era picinina, e pasa prima da soto posti, posteriore, per cagare e vomitare. E io vivevo due. No, che era una concessionaria, fa scolta, ma se mi davo più schei. Più schei. Che machina in mezo. Eco io. Fata, fata. Ma veramente. Ciò, digo. Ciò. E quanti schei hai messo su? No tanti, manco de metà preso su. Cioè, na Twingo più metà preso de... Pensavo de vincere. E cosa hai vinto ti? Sì, cosa hai vinto? La bicicleta. Stavo... Super. Mountain bike. Ara che so papà el tende, co che xe i premi. E va, el tende queo che varda i biglieti, parché i dà i biglieti sconti. Sì, fa cusì, go visto mi to papà. El tende quei biglieti che i zonta i ultimi 10 minuti dea pesca. I ultimi, de l'ultimo giorno. E dove 50 numeri porta a casa tuto. Oh, e te vedi sempre là che el gira, mezora el gira avanti, so, so. Ah, che si tatico, che sei tu? Ah, se voi ti, xe da fameja. Ciao. No, io mi la so, ma io. Anca mi culo, parché go vinto anca mi tanti premi, secondi, terzi premi. Insomma, ragazzi, prossimo ospite un giorno, so papà di Samuele. Chissà che veniamo. Toccati sicuro. Se podaria fare, Tiziano, no, Tiziano, quando vuoi. Te fai intervista. Femo intervista. E che domanda arriva, oh, ma quanti cavai ga la machina tua? Ma che te do, ma quanti cavai tu là, la machina? Cioè, è pazzesco, è pazzesco. Vabbè, vabbè, e ti cosa hai vinto, sagra? Niente.